Ve l'an za dito che gh'avei doe figge brutte comme doe sete? Beh, voeiva dî... Ah, me l'à dito anche a De Filippi. Megio coscì. Boña giornâ. Boña giornâ. Sciô rappresentante, pe piaxei, vegnî chì. Vegnî un pö un attimo chì, che mi gh'ò un problema grave. No l'é che porriësci aggiuttâme? Me spussa i pê, quello pòrco de un can. Ma perché te no stæ a credde... No, che spussa i pê. A ciòcca comme unna campaña o giorno de San Michê. Ma scignoa, ammia che l'aggiutto, a vei se ghe peusso fâ passâ a spussa de pê. Oh. Vegni ca, gh'ò un prodotto miracoloso. Speremmo ch'a segge a vòtta boña. Ma comme a s'é permissa? Vegni sa. Ciappa lì. No! Oh no! Ma l'é terribile! No, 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 no! Oua comme faggo? L'azienda! Cöse dixian? Cöse faian? Ve peusso aggiuttâ mi? No, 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 nisciun me peu aggiuttâ, nisciun! Eivo za accattou unna scarpa antispussa l'anno passou. Oh! Ma guarda che non è altro. Oh! Sciuppesse. Mia, sento za meno spussa. Che sollievo. A viatri ve son mai spussæ i pê? Mi saveiva de un in sciô Titanic che ghe spussavan. Mettei me piaxe a-a pagina e condividei o filmin, eh!